Ɗo, je luttuɓe darii, goɗɗo gooto gooto mi yeccata pat, pilla pilla haa timma waɗan yimɓe kombi 20. Jotta kam mi fuɗɗiri dow Amadou Jawro Bobo, o gooto haa Mban. O ɗon wondi be Nana Nasara haa nder moota, ɓe ɗon warta Ngawndere. Nana Nasara wi'i mo, to Bello nastan gouvernement, doole walaa mo Bello hokkata ministre, sey docteur Nana. Amadou Jawro Bobo ko jaabi Nana Nasara to haa Paul Fere, to haa Mawi, haa ɓe jokkiri fuu. O vi Nana Nasara, docteur kam walaa no ɓe hokkira ɗum. Ngam docteur, technicien, sey Nana Bagiru, député Nana Bagiru on haani ɓe hokkata. Ngam docteur baaba mum, ɓe yiɗaa, himɓe Mban yiɗaa baaba maako. Nana Nasara jokkiri maako haa yotti ɓe tappootiran. Kadi no docteur halliri be no a vi himɓe Mban pat yiɗaa baaba, himɓe Mban yiɗaa baaba docteur kam. Onon kam on himɓe Mban na, goɗɗo jokkira mbelde o daada Nana on haa duniya ɗo pat. Haa to on meeɗi nanugo waziri laami sinaa haa Mban? Pat nanga on baaba mi na. A vi Nana Nasara, walaa no ɓe hokkira docteur laata ministre, sey ɓe hokka Nana Bagiru on, député Nana Bagiru. Docteur kam technicien, ngam himɓe Mban yiɗaa baaba docteur. On jokkiri be Nana Nasara haala men. Nana Nasara on yecci am be hoore mum, o ɗon bo jotta bo o maayay. Walaa mo anndaa haala may, ko docteur waɗi ma? Nde docteur laami, laati ministre na, a hoosi ɓinngel ma, a tawi docteur a wi'i vallita ma, ɓe intégra mo haa ngomna na? To diga yannde may on mi meetay volduggo be ma hannde. Mi voldata be docteur ammaa na mi jingiri docteur. Diga yannde may hannde, duuɓi 20 e geɗe en ɗon volda na Amadou? Haa mi yecca ma ko waɗi mi hoositi gikku am be ma, a wayni docteur, a vi sey Nana Bagiru haa Tourningal ɗon laama. Docteur, baaba docteur himɓe Mban yiɗaa baaba maako. Nana Nasara ɗon, docteur a ƴama. Mi yecci ma an docteur may fuu yannde a wara laamu haa ɗo, na mi yecci ma nde Amadou Jawro ɗon nannga. Wari ɗo jooɗi ɗon nannga juuɗe mum banni, na mi ƴoni ma war en yiida na docteur? En yiidi haa nder saare, mi vi ma to ndaa waatu hakkiilo, ndaa naafikiijo yiɗaa men. A waata hakkiilo, a vi to a faami. A hoosi ɗum ko a yejjiti ko a hoosi hunde meere. Mi voldata be docteur jotta fuu, mi sannjirtaa docteur be goɗɗo feere. Na a vi ndikka ɓe hokka Nana Bagiru haa Tourningal, be dow ɓe hokka docteur, docteur baaba mum, himɓe Mban yiɗaa ɗum na? To diga yannde may mi meeti volduggo be ma hannde na? En ɗon hoofnootira na Amadou? Kaka pat kam mi ɗonno suuɗi, mi meeɗay volugo. Duuɓi 20 e geɗe, masiibo hallunde mon mi nyawi ɗo on, suuɗiiɗi pat hannde kam mi vannginan. Diga je mi danyaaka dey, haa wari hannde haa mi nyawi ɗo. Ko waɗi naane kam mi meeɗay volugo, mi mawnayno on na, ko ma mi nyawino ginnawol on, jotta on mi yamɗiti, pat na ngam haanay mi volwa, mi anndi ko saali diga himɓe waɗi haɓre be baaba am pat mi limtitan haa ɗo. Himɓe ko saali pat diga mi danyaaka, maama am Galdima yecci am, yaadikko am bo yecci am, mo ɓurata ɓe anndugo Mban bo walaa ɓe ɗiɗi ɗo. Gooto gooto mi yeccan ko saali pat, kanjum on ƴamu Nana Nasara saali na saalay. A wari nde docteur jotta kam min wari yimɓe ɗon waɗa barka, min ɗon nannga, min ɗon tappi danki, min ɗon jooɗi nde a naafikiijo. A hoosi ndiyam wayan fuu a ɗon nannga. Mi ƴoni docteur, ay docteur ndaa war. Ndaa yi oɗo ɗo naafikiijo, yiɗaa ma, waatu hakkiilo e maako. Ƴamee docteur may. Docteur vindani. E ko waɗi nde docteur laami kam a hoosi dossier ɓinngel ma, vi docteur vallita ma ɓe intégra mo? Na a vi ndikka ɓe hoosa Nana Bagiru haa Tourningal, dow ɓe nomma docteur Nana na? A vi baaba maako yimɓe Mban yiɗaa ɗum na? To, Amadou Jawro haala ma dari banni. Kanjum bo yimɓe Mban hiita kadi. Diga yannde may mi meeti mi volda be ma na? Na mi hoosata docteur mi sannjira ma Amadou. An bo a moy am? Baaba ma goɗɗo Mban na, baaba ma goɗɗo Jamtari ay. On himɓe Mban onon bo na, ko ma on numi min woodi laamu Mban. Haa to, bana min ɗo mi yaha mi laama Mban, nden kam na Allah on naali yam. Ko mi tefata Mban, mi wara mi jaɓa booro 15. Ngam haa mi laata jawro, innde jawro, minin kadi ga daraja je Buhari ɗo heƴi amin dey. Min walaa hujja nder Mban, goɗɗo wara vi'a le jawro Buhari na goɗɗo Mban. Kanjum tan min kam heƴi min. Ko moy on laami Mban bo, walaa genderu haɗata min waɗugo ɗum nder Mban. Ngam onon pat na wuro kaaka mum. Maama am Galdima vi am, goɗɗo meereejo fuɗɗi haa duniya. Goɗɗo mo eggi haa lewol baaba mum, hooti haa lewol kaaw. Woodi mo ɓe vi'ata Hammuwa Lugga. Baaba Lugga, haa fattude amin ɗo, yimɓe kam pat anndi mo. Baaba Lugga may ɗon waɗa palke haa fattude amin ɗo, maayi. Soobaajo Mojana o Bala ɗo. Maayi, mi yejjiti, Mojana o Bala ɓe wiyata ɗo. Soobaajo maako on non, yimɓe jawata palke kam pat anndi mo. Baaba maako on ɓe wiyata Hammuwa Lugga. Maama Galdima 1979 on min ɗon yewta. Vi am goɗɗo meereejo ka pat mo eggi haa lewol baaba mum, hooti haa lewol daada, o on meereejo. Ko waɗi yande mai Hammuwa Lugga hoosi dongal mum tan, eggi haa saare kaw mum en, hooti haa lewol baaba mum. Mbaŋ wuro mon na, wuro mon na Zamtari na? Toton wuro baaba mon na'i. Wanyugo baaba amin on pat, Modibbo Bobo on dari sukli sukli haa hoosi mon. Modibbo Bobo yehi haa Yawa Isa. Vi useni fu ndikka an on a wara a laama Mbaŋ. Yawa Isa vi nyamata ko amana Jawro Dewa. Naa bo ɓe laamoɓe Mbaŋ. On Modibbo Bobo dari on fu ngayngu baaba amin on haa wari, hoosi waziri Mbaŋ Jawro Bobo, daada maako on goggo amin, daada maako on lewol amin. Baaba mon kam naa goɗɗo Zamtari haa Wagga entre Tumbere be Digon na? Onon bon himɓe Mbaŋ na? Ko a min hulan mon non, numi min ɗo volina mon assalamu alaikum ɗo, jotta pat dari. Nde ni ni on yeli, on vi sey mi maaya fu kam, jotta ka pat wala ko fontata, laɓade mon on viya. Ko funotere diga an jawro be der ay mon pat, taata laɓade on viya salamu alaikum, to on viya salamu alaikum bo mi laakan mon laakiri je duniya pat meeɗa nanugo. En vurtotiri ay. On ɓillini amin. Ko mi waɗi mon onon himɓe Mbaŋ? Goɗɗo wadda ko mi meeɗi ɗum toonyirgo haa duniya nde gootel. Jawdi mon on mi jambi mon na, debbo mon na, naa mi nyaami ngesa mon na, mi tappi ɓingel mon na, mi hoosini mon ɗume? Ngayngu baaba amin tan raaɓa dow amin kam, minin min ko saalino ɗo pat min yejjiti. Haɓre saarooji amin, baabiraaɓe amin waɗi haɓreeji be baabiraaɓe mon ɗo pat, pat taata on numa min nanay. Min nani pat, saarooji amin yecci, amma pat min velgi, min wudini, min vi ɗo haala mai saali, jotta kam min umma je jotta min dilla. Ashe ma onon ka naa non, on ɗo jogi kire mai. Haa an Amadou Jawro a wanyi docteur fu a vindi ka ɓe hoosa goɗɗo turino nga ɗon laama. Hakke hallende a vi Nana Nasara, baaba do ɓe Mbaŋ e yiɗa baaba docteur, wala no ɓe hokkira docteur, ɓe hokka Nana Bagiɗo. Ko yande o laami ka hoosi ɓingel ma, ɓe vallita mo, vallita ma, ɓe hoosa mo ɓe intégra. Ko waɗi a yaha Nana Bagiɗo? To diga yande mai on mi wanyi ma, haa hande mi yiɗa ma, Amadou. A meeɗi yiigo mi volini ma na? Be docteur min vondi ɗo pat, mi acca docteur mi wi'a mi yiɗi ma na, Amadou? To diga yande man mi yiɗa ma haa hande. Ta en ɗo volda na, haa toy en meeɗi en fotta salam na, a saala mi saala na? Haa en fottata pat, haa toy en meeɗi voldugo salamu alaikum? Diga yande a volvi haala ɗo mi wanyi ma hande. To, babul ma an waali. Ka ɓaawo, zaman sous-préfet Goji Alkali. Goji Alkali nde wari haa Mbaŋ, min pat min yaadiri kay, mi ɗo yiɗi Mbaŋ. Mi wala kireje, hande yimɓe haɓi be baaba am, yimɓe yiɗa baaba am, pat min nani amma kire mai pat min meeɗi mon vangungo na? Woodi hande ko waɗata mon mi waray na? Mi ɗo umma meere fu mi yaha mi waala Mbaŋ. Naa bo haaje, naa bo naa saaro amin ɗo toton. Goji Alkali nde wari haa Mbaŋ, o wari o waali, min pat min waali haa ton. O waɗi réunion be amin. O vi haa o waɗi tournée, o tawi kuuje ɗiɗi vooɗay, Mbaŋ Mbum be Mbaŋ Fulɓe. Ndikka ɓe itta inde Mbaŋ Mbum ɗo, ɓe tefa inde feere, Mbum ɗo vooɗay, holli sey Mbum tan, naa ɗum boɗɗum. Mbaŋ Fulɓe bo, ɓe itta Mbaŋ Fulɓe ɗo, ɓe tefa inde huunde feere ɓe waɗa. Ɗo, ɗo holli sey fooɗu sey Fulɓe tan, ɗo bo holli sey fooɗu sey Mbum tan, vooɗay. Be o vi bo, élite en Mbaŋ je woni haa Ngawndere, taata ɓe vindita haa Mbaŋ. Himɓe Mbaŋ tan bindol mon woni haa Mbaŋ. Himɓe ɓikkoy Mbaŋ, élite en je woni haa Ngawndere bo pat, ɓe eggina bindol, ɓe vinda haa Ngawndere, ɓe tefa goɗɗo gooto mo ardata ɓe haa Ngawndere. Min pat min nani, ɓe itti Mbaŋ Fulɓe, ɓe wartiri Mbaŋ Buhari. Amma jotta fuu, yaake feere haa plaque on tawan ɓe vindi Mbaŋ Fulɓe. Goji Alkali vi to sur place, jawro en be sarake en pat ɓe vi to no ɓuri kam ɓe wartira Mbaŋ Buhari, kanjum naane ma asli. To ɓe wartiri Mbaŋ Buhari, ɓe vi min hawra haa Ngawndere bo, min waɗa élite en je woni nder Ngawndere pat ɓe vurtina goɗɗo mo ardata ɓe haa Ngawndere, naa mo ardata ɓe haa Mbaŋ. Min hawri haa jawleeru Baaba Mbaŋ, minin pat. Baaba Mbaŋ, Allah yaafu mo, o vi wala mo haani arda min sey Bobo, min on Bobo ɗo. Pat yimɓe pat fotti sey min. Mi yi Amadou Jawro a haɓɓitinde. Ko mi watta laamu Mbaŋ? To yiɗi Mbaŋ, to yiɗi ko ɗum Paul Biya, to yiɗi ko goɗɗo feere on wari, min Jawro Buhari ɗum kaaka am. Iyama mon bo, onon bo ko on famille Jawro Buhari bo, Jawro Buhari gal wakkere lewol baaba mon na? Ko hawri mon be Mbaŋ? Duniya ɗo pat haa to meeɗugo waziri laami sinaa Mbaŋ? Naa pat ngayngu baaba amin ɓe hoosi baaba mon waɗi ɓe laamini na? On meeɗugo min holli hakki ko amin na? Naa pat min ɗo holli mon en derɗiraaɓe na? On numi min andana ko a min hulan mon non. Ko a woni ko ndetti waɗugo. To, ɗo ka pat min hawri a jawleeru Baaba Mbaŋ. Baaba Mbaŋ vi wala mo haani sey Yerima Bobo. Yerima on nanata Yerima Mbaŋ, Yerima Mbaŋ ɗo, mi yiɗaa innde may dey, to mi anndi jotta ɓe watta mi Yerima Ganga so fuu ɓurantam. Baaba Jawro Rajil Alhaji Abbas ɓaŋi yaapendo am Mama. Kanko on dingi am ƴownugo Yerima Mbaŋ, Yerima Mbaŋ haa fattude Suwa. Kanjum on haa innde may gasitata. Taa on numa Yerima Mbaŋ ɗo ɗon vela mi, ça veut dire quoi? Alhaji Abbas Baaba Jawro Rajil ɗo ɓaŋi yaapendo am Mama, grande sœur daada am. Ko mi maɓɓiti gite am, mi tawi yaapendo am Mama ɗon saare Baaba Rajil mo on vi'ata jotta Jawro Rajil na ko mar lawan na ɗo. To, yaapendo am Mama, kanko on ɓaŋi ɗum. Kanko on dingata mi ƴownugo Yerima Mbaŋ, Yerima Mbaŋ, Yerima Mbaŋ haa fattude may, haa warti fattude may pat vi'ata mi Yerima Mbaŋ, innde am sey majji. Ngawndere pat warti Yerima Mbaŋ. Ɗume woni Yerima Mbaŋ, ça veut dire quoi? Yerima Ngawndere maa moy, e to Yerima Makka kam woni, mi ɗon yiɗi innde may na, ɗum masiibo on haa am. Alhaji Abbas on inndi innde ɗo, hay warti innde am kam sey majji, warti Yerima Mbaŋ, taa on numa mi yiɗi maa haala Yerima Mbaŋ. Min ɗo to mari mi vi mi laami Mbaŋ, ware laare, ndaa mo Allah naali. Ko mi watta laamu Mbaŋ? Baaba am hisay mon, bee ko waɗi ɗo pat min on wara mi ardina ko ndeen mi jooɗa. Nden kam Allah naali am on. Min bee ɓikkoy am pat mi walaa haaje laamu Mbaŋ, onon non, to on sendiri bee Mbaŋ, onon ɓikkoy Jawro Bobo, to on sendiri bee Mbaŋ, on laalati. Laamu kam min accini mon haa darngal dara, min kam min walaa haaje. Zuriya Jawro de kam, min maa mi yiɗaa sakko to totta nana na. Taa on numa min woodi haaje laamu, anndaa Jawro Baaba en kam teema. Min kam to, min bee ɓikkoy am kam pat, to nii on yi'i wari min laami Mbaŋ, laare, ndaa ɓe Allah naali. Ko min watta laamu Mbaŋ? Jawdi na, daraja na, woodi ko ittata na min janirawo Jawro Buhari ɗo na? Ko min watta laamu Mbaŋ? Haaje walaa kanjum kam, taa ɓille hoore mon. Min walaa haaje. To yiɗi a maani, to yiɗi dow ɗon 1000, min bee ɓikkoy am kam pat, to on yi'i min ɗo mi wari mi vi mon mi ɗaɓɓiti laamu Mbaŋ, mi laami, nden kam ndaa goɗɗo mo Allah naali. Ko mi watta? Mo laami pat boo, walaa mo foti ettugo mo haɗata mi ko mi yiɗi waɗugo Mbaŋ, Mbaŋ wuro mo na? To, gooje alkaali jotta kam haa jawleeru Baaba Mbaŋ, nde min hawri ɓe vi jotta kam mo haani sey Yerima Bobo. Mi yerdira, mi vi mi yerdi. Mi yi'i Amadou Jawro haɓɓiti nde mum. To, min waɗi du'a min sankiti. Jooɗi, waɗi nyalɗe seɗɗa. Woodi mo ɓe vi'ata Bello Truwa. Allah yaafu mo. Haa fattude trois malade o woni. O maayi, Bello Truwa, o gooto, yimɓe pat anndi mo. To goɗɗo mo anndi Ngawndere de, naa onon yimɓe Mbaŋ je on anndi sey dukuuje ladde bee kaabiije ɗo, onon boo on woodi no yimɓe mana. Moy mo on anndi? Min Cameroun ɗo pat goɗɗo mo anndaaka diga Kusiri haa yotti Libye, walaa mo anndaaka. Mi nyawi ɗo, diga Kusiri, diga yimɓe Marwa, diga yimɓe Garwa, mo waraay laari am walaa. Moy anndi mon haa Kusiri bee Marwa bee Garwa? Diga Duwala bee ko a anndi pat, to bee Bertuwa, mo waraay laari am walaa, bee mo telefona bee mo leneta goɗɗo mum. Onon boo to on yahi on maayi haa ɗo, to luuti yimɓe Mbaŋ bee yimɓe Sabon Gari, moy anndi mon? Kanjum kadi dokkal Allah on, on yaha on tawa Allah kadi, Allah kam maɗol woni na ko haa saare, ko maa haa daldal na ko haa juulirde Mbaŋ on Allah woni, onon ƴama ɗum. Ko waɗi on o darjiɗini Yerima Mbaŋ kam? On yaha on ƴama Allah kadi, ko Allah jaabi mon pat on wara on yecca min ngam min kam mi anndaa. On wara on darna hasadaaku bee haɓre walaa. Goɗɗo mo on yi'ataa ɗum, mo meeɗaay vondugo bee mon, mo yahataa haa mon maa sam, on wara on vi'a on darna haɓre. On haɓa bee Allah bee hoddiroore maako, o waɗi o ɓaŋta daraja mon, vi'a waɗataa. Onon boo mo anndi mon, mon ba mon haa Mbaŋ. To ɗo waɗi Bello Truwa wari tawi yam, vi'i yam useni, woodi ko ɓe hawri haa Mbaŋ, ɓe vi ɓe hokkiti ma ardungal na? Mi vi fakat. O vi to, vurtu haala may, barka Ramanu. Mi vi ko waɗi? O vi to, balɗe ɗo naa a asri ceede ma waɗi million 4 na? Mi vi ooho. To ɓe dari ɓe huuwi kuugal on dow ma. Moy boo? Garga Ngawbolo, kanko on ummi wari tawi Jawro Bobo. O vi moftirde je Baaba Mbaŋ waɗi ɗo haa jawleeru maako, o vi umri, nomi Yerima Mbaŋ arda ɗo, an Jawro Bobo a ɗon jooɗi furtini gite ma, korwal laamu mon ɓe yiɗi haa ɓe hokkita ɓii konne. Ɗo kam, ɗo, Bello Truwa mo Allah hinni, kanko yecci yam haala ɗo. A ɗon jooɗi, Garga Ngawbolo, an a ɗon jooɗi furtini gite, ɓe hoosi ɓii konne ɓe ardini haa Ngawndere ɗo, haala haa jaɓta ma Mbaŋ on. Ɗo on ɓe jooɗi ɓe dolli am kuugal. Mi ɗon jooɗi on naa mi sawti femande wari jambi am million 4. Bello Truwa wari yecci am haala ɗo. Mi ummi mi yehi tawi Baaba Mbaŋ, mi vi Allah jamu en, mi vi to mi vurti haala ɗo. Amma mi yeccaay ɓe ndaa mo yecci am, ndaa ko saali. Non non haala may saaliri haa hannde. Ko mi waɗi mon? Ɗo Bello Truwa on yecci am, Allah on yaafi mo. Mi meeɗaay volwugo haala ɗo boo sey hannde, sanadu nyawɗo suuɗiɗi pat vanga. Bano ɓe vi'ata mon sey yande dargal on suuɗiiɗi vangata, nde nyaw am ɗo nde on waɗi haa Mbang, on seyi, on janti, on. Jotta kam mi yeccan mon ko saali pat. Ko moy, himɓe je haɓi be baaba am, haa yotti haa no ɓe siriri baaba am, be no Mbang divisiri, be no Misira waɗiri, himɓe jabuya nga pat volwata be baaba am, ko a andi pat mi yeccan, pat gootel gootel pat ɗon wara. Jotta kam mi wallini seɗɗa. Bon, mi lorta haala diga je mi danyaaka, ko maama am Galdima vi'i yam. Yaake mi ka mi danyaaka. Ɓe numaay danyugo am ma, peut-être duuɓi 20 ɓaawo ton no tema ɓe danyi yam. No Mbang waadi, no ka saaliri. To, baaba am heɓi problème masin be himɓe Mbang. Ɓe ɓorti mo deux fois. Nde ɗiɗi ɓe ɓorti mo. Premier, pat boo haala may je aran kam, haala debbo Abbasi, grand frère Alhaji Amuwa, mi tammi, amma kanjum mi fotay mi volwa haala may, laaɓɓinta kam ngam taa fewre, mi fewata. Amma mi yeccan sujet may ngam kanjum ɓe yewtaay yam haala may, luggirka may, ɗo ka ko mi yecci mon ɗo ka pat ɓe yecci yam laaɓi, amma ɗo taa mi fewa. Problème haala may ka pat mi tammi haala Abbasi baka Alhaji Amuwa ban dilli kurmi, law ɓaawo to ɓe ta'i teegal debbo maako, ɓe hoosi debbo go ɓe haɓɓini Moodibbo Pindi. Amma ɗo mi laaɓata haala may, mi tammi banni on ɓe yecci yam, ngam kuuje may ɗo mi hoosata be considération, to mi nani ɓe nder sey metta. On law jotta kam Abbasi de wala jama go nde warti, Moodibbo Pindi ɓaŋi debbo maako, law jotta ka o ɗaɓɓiti, kanko ka o maayaay, debbo maako o yiɗi ɗum. Mi tammi ɗo on waddi masiibo haala baabiraawo am be ko fuɗɗi je aran ka pat. Amma haala may mi fotay kanjum mi volwata, bano mi volwi ɗo on laaɓata, amma himɓe Mbang on nana, to laaɓi, on lora on laaɓɓitina himɓe haa dow may ngam kanjum ka laaɓka may ɗuuɗay. Mi tammi ni on mi nani dow may. To, haala may ka wari ka saati. No ka yottay wola, Moodi Bobo en wa hoosi position. Ɓe yiɗaa baaba am. Groupe waɗi, sarruuji ka ko waɗay, siiri ka ko waɗay haa ton wola. Mbang divisé en deux. Noy jotta kam, Laamɗo Hammadu Umar wara Mbang. Wara jotta kam heɓa ɓe de'itina luural may. O ummi, o yehi, maama am Galdima mo danyi daadiraawo am on yecci yam haala ɗo, woodi ɓe ɗon vi'a Kona ma Latri. Diga haa Kona ma Latri ɗo on ɓe wari ɓe jaɓɓi laamɗo. Maama am Galdima vi'i ɗon tokka wakkere nano, ɗon vi'a: baaba sendoowo luuruɓe, hande ka wari a senda min. Diga Kona ma Latri ɗo ɓe ɗon dogga, ɓe wari haa ɓe yotti yande Jawro. Jotta ka ɓe wari, laamu waɗi, faada waɗi, ɓe haɓɓi faada. Nde ɓe haɓɓi faada, ɓe timmini, koo moy wara hofna, koo moy wara hofna, koo moy wara hofna. Nyaa Lawan Hama Selɓe o gooto haa Mbang, maama Alhaji Iliyasa mo danyi daada Alhaji Iliyasa. O wari o hofni laamiiɗo. O vi'i: laamiiɗo sendoowo luuruɓe, hande to a hokkitaay amin jawro amin, min yiɗi Jawro Dewa. To a eeri maɗol, a ɗon hoota Ngawndere, min boo min ɗon tappa babin koro, min vota teddiray, min vurti ma haa darngal. Sarki Yara vi'i: barkama, en doggina laamu, Laamɗo Amadu, dey, en doggina laamu. Laamɗo Amadu vi'i: kay, ɗo naa yaake doggingo laamu ngam ɗo ɓe walaa nder hakkiilo maɓɓe. Jotta ka yaake wo'ungo on. Ɗo maama am Galdima on yecci yam non, ɗo onon pat on anndaa ka, ko heesi mon. To, mi ramminan haala may, ka taata ka ɗuuɗa. Jotta ka ɓaari ɓe vi'i Mbang, ɓe waɗa suɓol. Koo moy dara ɓaawo jawro o. Jawro Bobo dari. Moodi Bobo en on ɗon vaawi jawro ma, Jawro Bobo. Baaba amin dari. Goɗɗo mo ɗon tokki Jawro Bobo pat dara ɓaawo maako. Mo tokki Jawro Dewa pat dara ɓaawo mum. 45 voix je Jawro Dewa, 43 voix je Jawro Bobo. Ɗo on ɓe vi'i: to, Jawro Dewa on ɓe hokkiti Mbang. Hande kam mo yiɗaa Mbang pat, mo yiɗaa Jawro Dewa pat, to yiɗi village je mum egga, yaha yiɗi fuu. Non non konne'en baaba am je, non Misira mon ɗo jooɗiri. Himɓe je village je mum pat hooti e jooɗa Misira, himɓe Misira ɗo ɓe pat 100% ɓe walaa haaje baaba am. Non non Misira jooɗiri. Ɓe vi'i Misira ka alfun, Mbang boo Mbang saddadu. Banni on ɓe yimira no ɓooyma. Misira ka alfun, Mbang boo Mbang saddadu, ngam baaba am Jawro Dewa ɗo ardi on. Mbang ɗo ɓooyma, Mbang saddadu ɓe ƴownata. Misira boo ka alfun, ni on Misira jooɗi. To on anndaa, on ƴama ɗo, maama am Galdima on yecci yam. Maama am Galdima boo danyaaɗo haa Sawirke. Totton ɓe danyi mo, totton o mawni. Nde baaba maako maayi on, o eggi o hooti Turningal, o jooɗi haa Ndoloŋ. Jooɗugo maako haa Ndoloŋ, nde o hooti totton o ɓaŋi, o danyi ɓiɓɓe saarooji amin pat. Danyirde maako haa Sawirke, totton on baaba maako danyi mo, totton o mawni. Nde baaba maako maayi on, o eggi o hooti haa Ndoloŋ, haa nguroore Turningal ɓooyma. Totton o jooɗi, totton o danyi ɓikkoy maako pat, o waɗi jamanu maako pat. On law kadi hakke yiide baaba amin, on o eggi o warti haa Mban. Gaddima goɗɗo Sawirke, goɗɗo Mban. Amma mo anndanno mo goɗɗo Tiringal. Ɗo boo mi matiri mon ngam on annda. To, nii on Misira, Misira kam alfun, Mban boo Mban Dujjal, Mban Saddadu. Ɓe jooɗi ɓe siiri Mban, ɓe siiri, ko ɓe waɗay kam wola. Ɗo yaadikko am fuu yecci yam non, ko ɓe waɗay Mban wola, ko ɓe siiray wola. Jotta kam groupe waɗi ɗiɗi. Mi ɗon limtina mon groupe je himɓe je tokki baaba am, mo innde mum vangay pat naa ɗum innde baaba am, naa ɗum himɓe baaba am. Groupe Mal Daawa mo ɓe mbiyata Sarki Sanu Mban, kanko, Alhaji Dewa, Ya Fariku, Baaba Ba, Mal Hamidou, ɓe kam pat ɓe himɓe baaba amin 100%. Ko moy annda diga hannde. Groupe Mal Daawa kam pat ɗum himɓe baaba mon. Ɗo kam pat ko maama Gaddima yecci yam. Mal Daawa may bee hoore mum, Alhaji Dewa, Ya Fariku, Baaba Ba, Mal Hamidou kam naa deerɗe maako, ɓe annda min anndi watta. Amma kay fuu nde ɗon nder groupe may. Ɓe kam pat ɓe groupe baaba, ɓe sanndirtaa baaba am ko bee moy. Ɗo himɓe pat annda. Mo innde mum vangay haa ɗo pat o annda naa ɗum goɗɗo baaba amin. To, nyala wana maselɓe. Mo mi vi'i mon, maama Alhaji Ilasa, ɗo kam pat himɓe baaba mon. Kaygama Bello, ɗum himɓe baaba amin on. Maama am Gaddima, ɓe ɗo vi'a mo Nana Hamajan, maama am Gaddima, goɗɗo baaba amin on. Modibbo Yaya Sawirke, goɗɗo baaba amin on. Baaba Nene, goɗɗo baaba amin on. Sarki Yaayi Banjari nannoo na ɓe vi'ata mo. Babawa Yamma, Alhaji Dawda Mambaran kanko boo, bee deerɗiraaɓe maako pat. Mi anndaa nombre deerɗe maako, ko ɓe tato, ko ɓe nayo, ɓe kam pat ɓe yimɓe baaba am. Mo innde mum vangay ko mi limti mo ɗo pat, walaa mo wondi bee baaba amin ko goɗɗo gootel. Mi tammi to on faamay boo mi lora mi fuɗɗita. Alhaji Dawda Mambaran bee deerɗiraaɓe maako pat, ɓe fuu maɓɓe ɓe yimɓe baabiraawo am. Babawa Yamma, goɗɗo baaba amin on. Sarki Yaayi Bajari, goɗɗo baaba amin on. Modibbo Yaya Sawirke, goɗɗo baaba amin on. Baaba Nene, haa ɓe siiri mo fuu, yaadikko am ummi Ngawndere wari jooɗi haa saare maako. Sey ɓe meedi yaadikko am ɓaawo magarba. Jawro baaba on ɗo laami, baaba am. Baaba am on kanjum fuu waran, mi ɗo lora ɓaawo. Je ɗo kam mi yiɗaa mi yotta, mi dari ma haa ɗo tawon. Mo mi ɗoonay innde mum haa ɗo kam pat annda, naa ɗum yimɓe baaba amin, luttuɓe kam pat ɗum konne'en amin. Taa ta on numa min anndaa. On meeɗi nanugo min volwi na, min meeɗi mon hollugo na? Naa pat en ɗo dawrida, en ɗo nyaama, en ɗo jalda, en ɗo yarda na? Nyawam ɗon vurtine haala ɗo. Mi ɗo mari duuɓi 68. Diga mi ɓuray duuɓi 10 mi anndi haala ɗo. Mi meeɗi vollugo na, ko min meeɗi mon vollugo? Mi nyawa on wama. To, kanjum on ase haala je ɓe hefta mon suuɗiiɗi kam sey yannde darngal vangan ɗo, suuɗiiɗi vangi hannde, an banFulɓe kam, avant darngal. Mo haɗata mi volwugo ɗo boo walaa, mo foti fewnata haala ɗo boo, ngam goɗɗo may o anndaama. Min fuu nasaaru maama Gaddima bee yaadikko amon yeccata mi haala ɗo pat. Walaa mo ɓuri ɓe anndugo Mbangu. To, ɗo waali. Kanjum mi holla mon, min anndi konne baabiraaɓe amin, min anndi ɓe yiɗi baabiraaɓe amin. Kaygama Bello bee kaw Yaya ɓe daada gootel. Kaw Yaya yiɗaa baaba amin bana o yiɗaa keefero. Nder ɓinngel maako Abbo ɗo walaa mo mi yiɗi ɓuri mo. Est-ce que mi meeɗi hollugo Abbo non? Koo maa Abbo ka numi mi anndaa? Kaw Yaya, mo ɓuri wanyugo baaba amin ɓuri mo walaa. Kaygama Bello boo, mo ɓurata mo haa yiɗugo baaba amin walaa. Ɓe daada gootel, baaba gootel fuu. Min meeɗi volugo ra, min meeɗi hollugo mo na, ko amin anndaa. Ko amin hulan mo ɗon. Koo maa woodi, koo maa on jarginata, to on wara on mbara amin. To suuɗiiɗi pat, ɗo kam je ɗo gootel gootel pat ɗo wara, bee je himɓe je Abuya nga pat ɗo wara. Bee ko on anndi pat ɗo wara, bee ko no mi waadi bee Diddi Boɗɗum'en, bee ko on anndi pat ɗo kam. Mi holli mon jotta kam himɓe je yiɗɓe baabiraawo. Sarki Sanu bee zuriya mum pat, ɗum himɓe baabiraawo, ɓe sanndirtaa baaba am ko bee moy haa duniya. Nonnon Maman Galdima, Modibbo Ya Sawirke, Lawan Hamaselbe, Mama Alhaji Iliyasa Ayin, ɗo ka pat himɓe baaba am. Alhaji Dauda Mambaran, kanko bo be deɗɗiraako, mi anndaa deɗɗiraaɓe maako may pat. Ɗo ka ko Maman Galdima yeccata mi on mi yeccata, tariihi may naa min on anndi na, ɗo naa yaadi ko amma yecci. Alhaji Dauda Mambaran, Allah yaafu mo, kanko bo ɓe guru maako pat, mi anndaa to ɓe njowo, to ɓe ɗiɗo, to ɓe tato, kanko bo sanjirta ko baaban ko be liman makka. Nonnon Baba Yamma bo, Baba Bobo Masa en, to on anndaa mo, Baba Bobo Masa en. Nonnon Nyala wara may selɓe. Haa yotti Laamɗo Hammadu wari ɗon jooɗi, Laamɗo Hammadu dey. O vi: Baba Sendo, wa Luuruɓe, hannde to a hokkitaay min jawro amin ɗo, naa an tan laamɗo, a ɗon eera ma ɗo, a ɗon hoota ngawda, min bo min tappa babin koro min wota leddi dey. Naa an tan mari leddi ɗo, min bo min yiɗaama on. Sarki ayi, sarki yara wi en doggina laamu on. Law o vi kay, naa yaake doggugo laamu, yaake vo'ongo on. Pat ɗo fuu, nyala man waɗi, kanjum on waɗi yiide may, on waɗi toɓɓi dow jawro Iliyasa, mi ɗon yecca ɗum tum haala may. Onon je mi ɗonay innde mon ɗo bo, ko baaban waɗi mon? On je mo innde mum walaa, ko mi yonda ka pat walaa mo woni be baaban ko goɗɗo gootel. Ɗo pat Maman Galdima on yecci am ɗo. Onon bo, onon luttuɓe bo himɓe Misra ɗo pat, onon bo ko hawri mon be amin? Mbang wuro mon na? On vi Misra ka Alfun, Mbang bo Mbang Dujjal, Mbang Saddadu. On hokki newuɗo, on mbari to ndu, on siiri, on wari, on tarni Mbang fuu. Kanjum pat Maman Galdima yecci am. Ngam mi meeɗi mon hollugo na? Min ɗo Allah naali am, on wiyata mi laama Mbang na? Ko ma ɓikkoy am, ɓikkoy mon anndi ɓikkoy am mana. Ko min waɗta be Mbang? Min bo mi Nana Misa duru Gangasaw, ɗon dari waɗa haɓre be Gangasaw haala booro 15 sinaa ɓira, Nana Misa walaa barka. Ko o waɗta Gangasaw her sunjo? Min janngidi lekkol be Nana Misa, on viya mo, min on mi vi ko o waɗta Gangasaw sinaa Allah naali Nana Misa. A jannga lekkol, a mara niveau ɗo ɓe yiɗa ma, a walaa haaje Gangasaw, ko hawri ma, accu ɓe le. Ko goɗɗo waɗata ma laamu ladde, mara mi jooɗa, 50 000 ɓe itta jakka ɓe hokka mi. Allah naali am on na? Ko mi waɗta laamu may? Onon ka joge laamu mon, on wajiiri, maama mon on yeriima Mbang, onon bo on wajiiri en, on wari on laami Mbang, jogere min Mbang, minin kam on ɗon halfini min Mbang, sey min tora Allah ma, minin kam nde Mbang warta ngurore, onon ka jooɗe be laamu Mbang, minin kam min walaa haaje. Anndaa to docteur Nana ka ɗon mari haaje. Ngam haa kurmi, ministre en ɗo, premier ministre fuu naa o jawro na, peut-être giɗo mon mo on ɓuri yiɗugo docteur Nana, peut-être kanko. Amma min be zuriya am ka pat, Allah haɗu hoddirore masiibo, ko waɗta min mi laama Mbang. Mi wara mi ardina konne en, mi majjina jawdi am an konne seya. Allah naali am on na? To, ɗo bo mi maatini mon, ko mi vi mon ɗo ka pat, ɗo ka pat ɗon wara, timmaay. Gooto gooto innde mon ɗon vurta, on himɓe 26 on. Pat innde mon vurtan, sala ko moy jo fuu nana. Ko ɓe waɗi ya dikko am daada dow te nana ko ɓe waɗi mo. Ɗo ka kanko on yecci am, naa goɗɗo feere on yecci am ko ɓe waɗi mo. O ummi, o yehi Mbang, o jippi haa saare Baaba Nene. Jawro Babba ɗo, baaba maako, kanjum fuu waran. Baaba maako nde wari maayugo, halfitini baaba am, wi to ɓe maayi, ndaa Hammadu, ndaa Mama Jogu. Haala may waran, no Alkali Dawa waɗi be baaba am ɓe voldataa haa maayi, kanjum may fuu waran. Jotta ka Jawro Babba ɗo, baaba am on mawnini mo, baaba am on haddi mo, baaba am on ɓaŋini mo. Goggo Mama bo kay bo da, baaba am on jogi mo, baaba am on hokki mo Nana Ismaila, ɓaŋini mo. Law goɗɗo mo a mawnini, an mawnini mo dey, an haddi mo, an ɓaŋini mo. Law ɓe wari ɓe moofti, ɓe ɓorti baaba am, ɓe hoosi ɓinngel mo o mawnini, ɓe laamini, kayum bo nde hakkiilo walaa, pamaro jaɓi. Pat Modibbo Bobon waɗi. Ɓe wari ɓe laamini Jawro Babba, ɓe ɓorti baaba am. Nde ɓe ɓorti baaba am, Daada A'i, ɓe ɓorti baaba am, ɓe waddi ɗum haa lungu Jawro Yangen ɗo, haa saare Nyakon fuu, duuɓi 4 baaba am jooɗi haa ton. Jotta ka Daada A'i yehi Mbang, yehi jippi haa saare Baaba Nene. Ɓe moofti ɓaawo juulugo mangariba. Ya dikka mun mi wiyata Daada A'i ɗo. Ɓe moofti ɓaawo juulugo mangariba. Ɓe wi Daada A'i yehi heɓi lekki, wari jippi haa saare Baaba Nene ɗo, haa waɗa lekki, heɓa no Jawro Dewa wartira, ndikka ɓe meeda mo. Ɓaawo juulugo mangariba dey, hakkunde mangariba be eesa'i, pul-debbo, barka Allah nane masiibo Mbang en on. Ɓe wari, ɓe wi Daada A'i sala vurta hoota, ɓe meedi ɗum. Wari waɗugo lekki haa Mbang, haa jawro warta. Jawro Babba on ɓe trompi ɗum. Jawro Babba on ɗon a laamu, wari ɓe trompi mo. Maman Galdima wi kanka annda ma, haa wari feti on nani. Jotta ka ɓaawo mangariba ɓe meedi pul-debbo ɗo. Ɓe wi waalataa Mbang, jaman may bo, jaman ɓoyma, pobbi ko on anndi pat ɗon. Ɗo kanko be hoore am on yecci mo, Allah yaafu mo, ngam da yaadiiko a meeɗi am toonyugo. Ko daada am enɗi am bana no yaadiiko am enɗi am. To mi wi ndaa ko yaadiiko a meeɗi am toonyugo haa duniya, banguɗum, mi suwi kusala ma yiite. Haa o maayi, mi timmi dow sam, mi toonyay mo, o toonyay am. Ko docteur Nana wonday maako bana mi wondini mo. O enɗi am ko daada am, ngam daada am min wonday. Allah hokku mo aljanna, ngam o meeɗay am toonyugo ko nyamu. O hollay sefodi, o hollay, kanko ɗo yaadikko o holli o daada on. Kanko on yecci am ko mi ɗo vi'a mo nawɗi Mbang. O vi'a Amadou, mi yi'a a ɗo sukli, mi dilli Mbang. A gouverneur Mamadou Moussa wari, a sous-préfet, a dilla Mbang ɗo. Ko mi maayi a ɗisna mi kuɗol. Mbang en haa nder reedu am on vurti. Ko ɓe laatay baaba man, ko baaba ma waɗinay ɓe, baaba ma hiisay, a ɗon a ɗo sukli Mbang, ko mi maayi a tammi yi'ugo Mbang en. Mbang en noy va'i, bana to a wari a veeti alawaya, a hoosi ƴulɓe, a waɗi dow alawaya go, a haɓɓi. Nder ɗo ɓalwi, yaasi bo ɗo laaɓi. Kanko vi'am konngol Fulfulde ɗo, mi meeɗay anndugo. Mbang en ban to a saawi alawaya be ƴulɓe on. O yecca banni, o vi onon Mbang en, on yiɗa loonde, on vi'a on yiɗi ɓii loonde, on yiɗa jawre dewa, on vi'a on yiɗi ɓikkoy jawre dewa. Ɗo yaadikko am on yecci am non. Famte haala masiibo Mbang. Ful debbo dey, jamanu may bo pobbi ɗon, naa hannde, himɓe ma ɗon, yaake may himɓe ma ɗuuɗay. Ɓaawo mangarba, hakkunde mangarba be esay, ɓe vi ful debbo sala, waalata nder Mbang, wari ɗo waɗa lekki haa ɓe ɓorta jawro baaba on warta. Ɓe meedi ful debbo. Ful debbo ummi nder Mbang. Woodi haa minin mawɓe ka pat min anndi. Woodi babal ɓe mbiyata ngurore Na Sembe. Na Sembe ɗon mangorowal mapindi, to a tokki laawol Gambugo ɗo, laawol Mbang ɓoyma, gal juuɗe nano. Mangoro may ɗon, ɓe wiyata ngurore Na Sembe, Na Sembe may haa to non o woni. Yaadikko am vi wari tappini Na Sembe dammugal hakkunde magarba be esayi. Na Sembe vurti. Noy ma jotta ɗo, ko saali? Yaadikko am vi, "Mbang meedi am, war ɗoftam mi yaha haa Falingo, mi yaha waala Falingo." Na Sembe vurti, hoosi ɓaaru mum, hoosi lagawal mum, hoosi be pitirla. Un, deux, un, deux nder jemma ɗo, haa Falingo bari ɓe waali. Masiibo Mbang on mi ɗo yecca mon ɗo ko waɗi yaadikko am. Ɓe wari ɓe waali haa Falingo. Na Sembe waalay ɗon, lori warti haa saare mum. Veeti fajiri, yaadikko am ummi be kosngal warti Ngawndere. Baabiraawo am ɗo be daadiraawo ma haa saare je ɓe hokkiti ɓe nde ɓe ɓorti ɓe laamu. Baaba am ɗo be daada ma saare haa lungu Jawro Yang en ɗo, woodi mo ɓe viyata Nyapong fu, jotta fu ɓiŋngel maako ɗon, innde mum Sa'idu, kayum on roni laamu maako may. Haa nder saare may ɗo, duuɓi 4 baaba am jooɗi. Daadi warti kap ɓaawo juulugo juura. Jawro ƴami mo, baaba am ƴami mo, "Noy daada yi, jam bo didi?" O wi, "Mbang meedi am." Baaba am ifi haa woke, baaba ma yaadikko am wi, "Nane masiibo Mbang." O nana masiibo Mbang ummi diga Mbang wari haa lungu Jawro Yang, wari haa saare Nyapong fu, tappi debbo Nyapong fu mbari. Noy on maana may? Suudu gootel on ɓe hokki baaba am. Haa saare Nyapong fu ɗo wondi be daada am. Law jotta ka debbo maako, daada saare bo kayum bo warti. Ɓe wonda suudu gootel na? Nyapong fu seeri debbo mum, hokki yaadikko am, wi nastu suudu na jooɗa ma. Nane masiibo Mbang, ummi diga Mbang wari tappi debbo Nyapong fu, toonyay mo. O seeri, sergal tabiti. Yaadikko am nasti haa suudu debbo seeraaɗo. Duuɓi 4 ɓe jooɗi haa saare may. Ɗo fu waɗi. On meeɗi nanugo min volwini mon na? Ka mi tammi ɓurna mon pat ma anndaa, hannde mi yecci mon. Ƴame himɓeeji mawɓe am ka pat anndi ka. Walaa haala fewre. A plus A, 1 plus 2 est égal à 2. Voilà, non 1 plus 1 que ça donne 3. Mi fewata, ko mi wi ɗo pat banto arsanga Qur'anu. Mi wiyata mon bo ko ɓe wi. Ko wayne wi on mi wiyata, naa ko ɓe wi. Onon pat mi yeccan ko saali be ko waɗi fu, ko moye be innde mum be ko yecciri am pat. Mi wiyata mon ɓe wi am, be ko ɓe wi am kay, ko wayne wi am on mi yeccata mon. Ɗo mi yecci mon ɗo bo nda ko masiibo ko waɗi yaadikko am on ɗo. Barka Allah, onon ɗon no min yiɗirta mon, ammaa to min ummi min ɗo yaha mana minen ma vraiment sina annabo'en, walaa mo marta ɓernde waatunga banni ma. Na ɓernde amin waati on waɗi min yaafi mon, annabo'en on, ko ɗume pat ɓe yaafan. Kamɓe ɓe walaa kire, ɓe walaa kujeji feere ɗo. To, yecce ɗam non on yiɗi min waɗira mon haa duniya, ko min toonyiri mon, ɗume baaba min ɗo meeɗi mon waɗugo. Haa yotti on wi Mbang ɗo, Mbang Dujal, Mbang Saddadu, Misira ka alfun. Bisimilla. Ngam may ko sanji haa warugo jotta. To, ɗo waali je yaadu kam mi yecci mon masiibo ko Mbang wari waɗi. To, ɗo waali. Mi ɗo lorta haa babal pamarum. Hitaande feere, min ɗo jannga l'école e ɓikkoy. Hitaande feere haa Misira, fowru veetori. Pobbi ɗiɗi veetori. Sey ɓe wi haa nder pobbi ɗo, yaake ɓe poosi baaba am ɗo Allah Kakumbo. Wala ɓe poosi ɗo Allah Kakumbo be Yerima Umaru en. Ɓe wi haa nder pobbi ɗiɗi ɗo, ɓe yi jawre dewa haa nder may. Wayliti wayloru kay mon wari. Haa ɓe wi baaba am fu yehi leddi Mbororo, heɓi lekki wayliti wayloru. Noy fowru veetota banni ɗo? Fowru may woro no ɓe anditi ɗum jawro dewa on, yimɓe pat pat andi haala may. Hakkunde mon be Allah ngay wor haa yotta on wi'a ɓii Adama warti ɗum wayloru. Onon kadi min lutti min ɗo wi'a mon assalamu aleykum mana. Jola ka pat na dari. Wa nde bu'e goɗɗo wi'a silmi am fiɗina assalamu aleykum, sey yimɓe je min lutti de, à peu près je yimɓe je yiɗi baaba amin, amma je dari wi ɗo wondi be docteur Nana, wala haaju am, kamɓe kam min sendiri diga jotta haa darngal. Wala ko lotta hoore yimɓe may. Ɓe jooɗa be docteur Nana, mi nyawa on wi'ata wayli mi goɗɗo na, kanjum ka haala may saali. Ɓe adda amin fu mo ɓe wi'ata Hajji Ayi. Mi julɗo muumini jo, wallahi tallahi wa billahi lazi la ilaha huwa, ko o wi'a mon mi ɗo yecca. An Hajji Ayi, na an be hoore ma on wi amin, Maldawa kayum on jambi amin. Nde baaba amin maayi, kanko ɗo jogi na'i baaba amin. Na'i mawɗi mawɗi pat o sufti. O hokkiti na'i pamari, kanko on talkiɗi amin. Wallahi tallahi wa billahi lazi la ilaha illa huwa, min on wi mon mi julɗo. Banni Hajji Ayi wi amin. Law hande a wara a wi'a way ɓikkoy Maldawa on yimɓe gonga na? Na a wi baaba maɓɓe gujjo na? An wi, an be hoore ma, a wi nde baaba amin maayi, kanko on ɗo jogi na'i amin. O wari o sufti na'i mawɗi, mawɗi, mawɗi pat. O acciri min na'i pamari. Baaba amin na na'i wanyo acci. Donc Maldawa on jambi amin, talkiɗini amin. Law hande way fayi Maldawa kamɓe on way sappa mo on, way limal baban gorgi mo on, a titi boɗɗum saba haa jenene. A wi'a baaba maɓɓe gujjo, hande ka pat haala may vangan. Mi huni wallahi tallahi wa billahi lazi la ilaha illa huwa, ko ɓurtano tan konngol julkunere wala. Kanko on volwi haala ɗo. Law bo, min bo maama am Galdima wi'am, wala mo yiɗi baaba amin ɓuri. Mi limtire mon jotta. Mi limtire mon yiɗɓe baaba. Na mi vi mon Maldawa on hooreejo maɓɓe ɓe pat, ɓe ka pat himɓe baaba. Law hande nde docteur Nana laami a dulli, nde min sendiri on dulli mo on wonda, on yehi on vi gujjugo kay mon famille mon. A vi'ay na an Hajji Ayi, mi andi haala may na heesi am no mi andirta. Sinaa a volwi no mi andirta, ka kana na haala may je heesi am on ɗo, ngam yaake baaba am maayi mi mari duuɓi 8. No mi andirta ka? To mi maatini mon non ɓikkoy Maldawa, nda ko Hajji Ayi vi. Mi huni bo wallahi tallahi wa billahi lazi la ilaha illa huwa, kanko vi am non. Kanko bo o huna ko mi vi ɗo, o vi'a o vi'ay. Mi maatini mon, amma min ka pande on nde saaro mon yiɗi baaba amin, min ka mo min sanjirta mon haa duniya wala. Ɗo bo mi maatini mon, heɓa on anda position. To, nde docteur Nana wari, o ɗon Garwa, o ɗon Yaoundé, mi yejjiti. Pat haa fewre wona. Mi yejjiti moyjo maayi haa famille Mbaltawa. Mi ummi be docteur min ɗiɗi, min wari Mbang, min wari min hofni waade may, mi yejjiti to Baba Ba, to ɗum moy caka may ngam faɓɓi. On mi wari haa mi hofna waade may. Mi wari mi hofni mon waade. On law nde min wari, ɓe vi amin, Abbo ka ya wi'am Guruza ɗo tappa birik haa saare amin ɗo. Useni min, min yecca Guruza darna ngam haa waɗi ngaska ndiyam ɗo dara. Yaake may Guruza warti ɗon, ummi haa nder luumo ɗo to, warti haa saare je woni jotta ɗo. Abbo waɗi vi'a min nda Guruza ɗo tappa birik haa nder saare mon ɗo haa waɗi ngaska, jotta to yeende toɓi ɗo dara, ndikka to on volwini Guruza acca. Mi ɗo jooɗi be docteur may, on law mi vi docteur nda ko ɓe vi min, Guruza ɗo tappa birik haa saare amin ɗo. Yimɓe Mbang pat andi haala may. Ko mi ɗo volwa ɗo fewre wala, mi fewata. Jotta kam haa ngaska dari lungunde ɗo ndiyam ɗo dara. On docteur vi on yecca Guruza darna, taata meeta tappugo, min yiɗa. Nde min ummi min warti, min waɗi réunion, min vi ndikka min fu min nyiɓa Mbang. An Hajji Ayi on a vi ɓe yiɗa baaba mon, no on to on nyiɓira? Na non ma, astagfirullah, en lorta ɓaawo. Nde min warti min vi ndikka min fu min nyiɓa, mi ƴooni kere. Mi ka Hajji Ayi anda ma, min fotti be docteur on haa laawol. Bako min warta min vi ndikka min fu min wara min nyiɓa saare amin ɗo, warti ngurore ɗo vooɗay. Docteur vi ɗo ka goonga, ndikka to en laari haala may, ndikka jotta ɓe ɗo tappa brique ɗo, taata ya wadda fitina. Mi ewni Kere, mi vi to, mi yehi ittu kaabije je haa juulurde ɗo, be kaabije ɗo pat min ɗo wara tappa brique haa min nyiɓa, min be docteur min ummitina saare amin. Hajja Ayi on wari haɗi. Vi himɓe je yiɗa baaba mon on waran, on vi'ata on nyiɓa na. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ko mi vi ɗo kanko bo o huna o vi'a o vi'ay. On waɗi min darni. To, on ɗo maandi kaabije may be leɗɗe may pat mi hokki seede, mi hokki Kere boro 25, dilli ya ɗoofa itta huunde may pat. Ɓaawo ton dari, Hajja Ayi on sankiti nyiɓaalo may. E ko waɗi nde docteur Nana laami kam, yahi ɗo nyiɓa haa Mbang, ko waɗi a haɗay mo? Yaake may ka docteur un, jotta bo o docteur deux na? Jotta ka waato nde o laami ministre, jotta kam kanjum kam konne'en amin pat, a yaafi ɓe. Jotta ka o nyiɓa, kamɓe ka naa ɓe konne baaba amin na? Ni o wari o ɗo nyiɓa je jotta kam, naa kanko on docteur Nana na, naane ka o goɗɗo feere na, na ko waɗi kanjum ka a haɗay mo nyiɓugo? To ɗo fuu an on, sarru ma, an Hajja Ayi, an on waɗi ɗo. A adda amin, an on sankiti saare amin, haala ma fuu waran. An sankiti saare amin. Ko waɗi daada ma yaake ɗon kam, min pat min ɗo mooɓi, min pat min ɓikkoy maako. Ittu kosngal meeɗi hawrugo en, mais en meeɗi en luura na, onon ɗo pat, en meeɗi en jokkira na, en meeɗi en fonda? Daada, yaadikko am maayi, duuɓi 2 on min sankiti ay. Duuɓi 11 mi wondi be yaadikko am haa saare am. Ittu kosngal meeɗay. Ko mi dilli Figil, to mi warti sey wara mi yecca mo, daada mi warti. Law luttan nastugo, fe ala accident. Kaw am Aman, iyam ɗo tuuta iyam haa dofta kumpani, haa dofta Amerika. Min be Malam Aji tela, min jehi min itti iyam, min hokki mo, ɓe lowini mo. Mi warti mi yecci yaadikko am. Hande ka kaw Aman ɓandu mum naawi, tuuti iyam haa iyam timmi. Mi yehi be Malam Aji mi hokki ɗum iyam. Yaadikko am vi waɗata, sey min dilla dofta ɓe, haa ɓe itta iyam Aman ɗo, ɓe wartira, ngam to ɓe itti iyam haa ɓandu goɗɗo, goɗɗo danyata. Sey min yaha min itta fuu, enɗam. Yaadikko am enɗi am, Allah yaafu mo, hokku mo aljanna. Be daada am enɗi am, Allah yaafu ɓe, hokku ɓe aljanna. Ittu kosngal duuɓi 11, daada meeɗay toonya mi, meeɗay suna mi. Haa o maayi, Allah yaafu mo. O maayi, duuɓi 2 on min sankiti haa hande. Moy daranno darnde yaadikko amin? Hajja Ayi, hakke hallende ma salori ma. An sankiti saare amin Ayi, naa nyukkay ma. Kan haala may kanjum fuu na waran, no a waɗi a sankiti saare amin kanjum fuu waran. Onon pat, min jeetati pat, moy en meeɗi jokkirgo, moy en meeɗi luurugo, moy, min, onon jeeɗiɗo pat? Derɗiraaɓe am je sakiike, be onon jaadaaɓe am pat, to mi vi woodi mo meeɗi am sunugo, woodi mo meeɗi am toonyugo, sey Nenne tan mi meeɗi luurugo be mum ler gootel. Ɗo bo naa min luuri. Gaaru yonde am pusi, nder loddo gaaru may yibbi. Mi ɗo janga l'école principale, 1970. On ɓe yecci gaaru yibbi, mi wari haa ɗo. Mi wari haa mi laara gaaru ɗo, noy yibbiri, haala ittugo leddi. Nenne bo hitaande may on ɓe seeki mo, ɓe hoosi ɓinngel, o ɗo ɓangi Alhaji Ammu Ambam. Ɓe seeki mo, ɓe hoosi ɓinngel, o ɗo haa saare amin ɗo. On nde Nenne nani mi wari, vi mi fotay mi yaha l'école, sey mi itta mahol, sey mi itta leddi la mi dilla l'école. On mi vi mo mi dillan l'école, mi ittata, ko ma noy a vi. On o wayliti o nasti nder saare. To luuti ɗo, walaa konngol mettungol meeɗi hawrugo be ɓe pat. To mi vi ɓe huɗi yam ko min jokkiri, mi suwi ko salama yiite. To luuti ɗo on be Nenne ma, o vi sey mi waɗa, mi vi mi waɗata. Useni ko meeɗi min waadugo, ko min kam o meeɗa am toonyugo. Walaa derɗam je meeɗi toonya mi, walaa derɗam je meeɗi suna mi. Peut-être min on mi yejjiti, amma kanjum bo je mi vi mon, to luuti Nenne vi to mi ittay leddi gaaru ɗo, mi fotay mi dilla, walaa, mi vi mo mi ittata, mi ɗo dilla bo ko ma noy a vi. O wayliti tan o nasti nder saare, o huɗay am, o vi'ay huunde feere. To luuti ɗo walaa konngol mettungol meeɗi am hawrugo be derɗam ko goɗɗo gootel. To ɗon bo goɗɗo wadda. En meeɗay en luura haa en naywa, haa en danya ɓikkoy, haa ɓikkoy amin mawna, la en wara en luura, par merci bo Hajja Ayi. Daada amin, yaadikko amin nde maayi gap. Daada amin kay bo wari maayi gap. An on haani daranno darnde daada, Ayi. A wari a fasikiri amin. Non non min divisé haa hande. Ko waɗi yaake daadiraaɓe ɗon ka pat, haa himɓe je vi'a fuu, walaa haa ɓe meeɗi yiigo jaadaaɓe narri, yotti ɓikkoy Jawro Mbal. Asee ɗo wara haala daadiraaɓe amin ɗo non. Nde yaadikko am maayi, daada maayi, sikay duuɓi 2 on, sikay duuɓi 2 on Ayi. 1989 on yaadikko am maayi. 91 on bo min luuri. Haala debbo docteur Nana, way maako je ɓe vi'ata kaaɗo lalaɗo, kanjum on waɗi min, kanjum fuu waran, mi darni haa ɗo, kanjum fuu ɗo wara. To Hajja Ayi darino darnde daada amin kam, darino darnde yaadikko amin, min luuran na? Kanko on vo'inta, o moftani min pat, o ɗo dari darnde daada. Ko o vi pat walaa mo diwata, ko o vi pat walaa mo sanjata. O waɗi non na, o hoosi position. Minin ka o vi naa min himɓe maako, o hootini se sakiike maako. Docteur fuu na trompi ɗum. An trompi. Sanadu ma on waɗi min luri be docteur, ay na docteur fuu andaa ko waadi min ɗo. Pat mi laɓɓitinan, docteur anda ko waadi min ngam on suuɗi mo. An on, masiibo ma on waɗi on min luri be docteur fuu ay. Mi yeccan haala may pat docteur nana. Kanjum ka waran dey, sey to mi waddi baabuwol ko luri am be docteur o, kanjum ka ne warata. Ɗo kam mi yewti nder divers nasaara viyata. Je luri am be docteur ka, kanjum kam mi waddaay sey ɓaawo. Sey to mi timmini be mo himɓe mban pat. Ko on waɗi ɓe, ko on waɗi saarooji min, be no ɓe siiriri kaw Yaya, be no ɓe mbariri kaw Yaya, pat ɗo ka pat, be no ɓe waɗiri ya Muusa, ɓe siiri ya Muusa, pat kanjum ka pat sey to mi waddi timmini, mi timmotiri be himɓe mban, sey docteur ka wara ɓaawo. Kanjum kam mi yecci mo nder divers, on laara, on taska haa nder bolle am ɗo, je luri am be docteur ka kanjum on sakkitata. Jotta ka sey to mi timmotiri mo be onon himɓe mban, law kadi je docteur on sakkitata. Haala Hajja Ayi be Hajja Nenne kanjum bo jotta. On ummi on yahi Jabuyanga haa Yaya Jabuyanga. On vi Yaya Jabuyanga, Amadu be Dijatu on ɗo nyaama mon neɗɗaaku. Yaya Jabuyanga vallita mon be tornde Allah. Debbo Yaya Jabuyanga ummi Jabuyanga nani haala may. Nde o ummi Jabuyanga o wari tawi mama geddo Allah, mama deerɗam geddo Allah faasikiijo ɗo. On o ummi Jabuyanga, o wari o tawi mama geddo Allah. O wi: "Mama, ndaa ko hande Hajja Ayi be Nenne wari tawi Yaya, wi Amadu be Dijatu ɗo nyaama ɓe neɗɗaaku, vallita ɓe be tornde Allah." On yehi haa Yaya vallita mon be tornde Allah, Allah hoyna Amadu heɓa jawdi riska na? Ko ma Allah hoyna Dijatu laata ɗo vuwa juulude annabiijo? Mi tammi haa ɓe yaha ɓe huuwa min ɓe lallata. Mayrama ɗon. Bina Mayrama on waddi haala may. Debbo Yaya Jabuyanga ummi Jabuyanga wari tawi Mayrama amban, vi andi Yaya kalluɗo, huuwan kuugal kallungal ngal. Ndaa ko Hajja Ayi vi be Hajja Nenne, Amadu be Dijatu ɗo nyaama ɓe neɗɗaaku. Useni ya vallita ɓe be tornde Allah. On o wari o yecci mama, mama bo wari yecci Dija, Dija yecci am, vi en ka walaa ko en dande ma, en ɗo tora Allah, Allah reenu en tan. Law an hande mama nde a walaa barka, himɓe je yaari inde am haa Yaya Jabuyanga, kamɓe totte Nana en be Hajja Ayi woni himɓe ma, minin ka naa min himɓe ma. Mo Allah itti barka, an mama, min mi vi Allah ittu barka ma. Useni nde Isaaka mon l'école saldori haa mban, an Hamidu gorko maako, mi andi ko on voldi be mama na? A vindi lettre, a lendi yam, a vi Isaaka, useni fuu l'école saldori, noy mi vallitirta ma? Mi vi mon hoosi Isaaka wara. Commissaire Nana Mamudu on, mi hawri ɗum be Isaaka, yaari ɗum haa l'école Sabon Gari, ɓe waɗa test, ɓe laara niveau mum, ɓe tawi o walaa niveau. To o woodi niveau, mi yaara mo collège, ɓe yaara mo lycée, lycée classique. Nde mi tawi o mawni, il est gaillard, duuɓi maako ɓuri non, mi hoosi mo, mi yaari mo haa collège Issa Santi. Min ɗo yoɓa ceede par an 60 000. Mi yoɓi ceede 60 000 ɗo, sixième maako, cinquième maako, be quatrième maako. Kala kuujeeji, defte l'école pat, be tenue pat, min on yoɓa. An Hamidu Maldawa be mama geddo Allah mo Allah itti barka, on meeɗi lendugo dala gootel on je janngirde Isaaka na? Ko mi soodanta ɓikkoy am pat, to l'école ɓadi, o ɓinngel am, mi sooda pat. Mi yoɓa ceede pat. Tenue pat mi nyoota. Ceede je hootugo, dillugo l'école pat ɓe itta ɓe hokka ɓe. Woodi dala mon gootel on meeɗi lendugo na? Juulde to waɗi, to mi ta'i yanki je ɓinngel am, meeta may booro joyi, je Isaaka fuu sey fotu, walla onon pat on ɗo andi. To gaare be saru be paɗe pat min soodata, to mi soodi ɓinngel am pat kanjum mi ittata mi hokkata Isaaka. Nde mawni saldori. Jotta kam asee haa deydey suudu je ɓe waalata ɗo, ɓaawo suudu may ɗon maɓɓoode, gaaru may maɓɓaay. To ɓikkoy ɗaani jemma o maɓɓita ɓaawo suudu. O diwa gal laawol docteur Nana en, woodi a ɓadita layɓirɗe ɓe ɗo vi'a buanderie. To o va'i gaaru, o diwa, kosɗe maako yaaɓa dow buanderie, kanko ka o vurta. To ɓe maɓɓi yonde ni, o dilla o hiira, o ɗo yara mbal. Jotta ka sey ɗo ka paɗa, ɓikkoy ka naa anda, ɓikkoy ka nasti, o maɓɓita ɓaawo suudu ban. To o dilli ɓaawo suudu, o va'a gaaru, to o va'i gaaru ni ndaa buanderie, o jippa dow buanderie go. Sa yaga docteur e laata ministre, sa ko tawa ɓe vi'a e vo'ini saare maɓɓe, yonde maɓɓe maɓɓoode ton, on ɓe ɗo maɓɓira. Isaaka tokkira, vurta, dilla haa ɗo hiira, ɗo yara mbal be ɓikkoy. Yande feere mi vurti, mi dilli juulurde, min maɓɓitata yonnde juulurde subaha, meeɗay daɗugo yam ko mi jooɗi. Diga janvier haa décembre wakkati subaha daɗata kam. Min maɓɓata yonnde, to mi dilla juulurde subaha njamndi 5, min maɓɓitata. Yonnde ɗo maɓɓi. Min maɓɓiti, mi dilli juulurde, mi warti. Njamndi 8 yahugo njamndi 9, ɓe vi ɓe nanngi Isaaka hanki, haa bar ɓe viyata Baka Tusna, ɗume na haa laawol Beka. Ɓe tato ɓe nanngi ɓe, ɗo maɓɓi ɓe haa commissariat. Ɓe ɗo yara mbal, sey téléphone goɗɗo majji. Nde téléphone goɗɗo majji go, ɓe vi nder maɓɓe non gooto wujji. Ɓe nanngi ɓe yaari commissariat, ɓe tawi ndaa saka maɓɓe, ndaa téléphone go je ɓe wujji, ɓe maɓɓi ɓe. Njamndi 9 waɗi, ɓe warti ɓe vi ɓe nanngi Isaaka hanki, haa ɓe ɗo yara mbal haa dirtugo laawol Beka, ɓe tati ɓe maɓɓi ɓe haa commissariat. Mi vi ɓe kay, c'est impossible. Min maɓɓiti yonnde be hoore am, mi dilli juulurde, toy Isaaka tokkiri? Ni on nyande may mi découvri, asee kam on ɓikkoy vi yam ndaa no o waɗata. To o maɓɓiti ɓaawo suudu ban to o ɗo yaha toilette, sey o va'a gaaru, o diwa haa dow ɓii nderi babal lamɓiɗo to wa'i. To o yaaɓi ni, o jippi ni, o vurta tan, o dilla kanko kam. Lekkol o acci, o janngata, o ɗo yara mbal be ɓikkoy haa laawol Beka. Mi ƴooni Nyanana. Nyanana, ndaa ko deerɗa ɗo waɗa, haala ɗo mi nastata, jotta ka ɓuri am sembe. To a yiɗa a yoofa mo. Wala no mi yehira ɓinngel am on ɓe fi ɗo yara mbal. Semti, to a yiɗa a yoofa mo. Nyanana on yehi yoofi mo. Nde o warti mi vi mo kuuje ɗiɗi: to a daran a jannga lekkol, a acca yarugo mbal, to a dilla. On o hoosi sac maako o dilliri. Ni mi waddi be Isaaka, barka Allah. No on yiɗi waɗugo ɓe waɗina mon? An mama jotta, ɓe ɗo ɓe yecci ma, Hajja Ayi be Hajja Nenne on, Yaya Jagoya nga, debbo maako on wari yecci ma, yecce bo dara tora Allah, Yaya halli. Law jotta be Hajja Ayi en on, be Hajja Nenne en, be Docteur Nana en on yimɓe mon. An mi senndiri be ma haa darngal Mayrama, ko mi waɗata be ma wala. Ko mi tammirta ma an haa mi vaje? Debbo am fuu a arti ɗum margo koromje salon. Nde Hamidu mahini ma suudu chambre be salon, mi wari mi hoosi koromje am. 300 000 francs on koromje ɗo ceede may. On mi hoosi mi hokki ma. Ko classeur je a classe ta taasaaje a woodi na? Classeur debbo am on mi vi ittu classeur, taasaaje ma ɗo pat ittu. Mi wari mi itti classeur debbo am, mi yehi mi pentiti. Mi hokki ma salon valeur may boro 300. Be classeur ɗo kadi bo peut-être may waɗan kombi 200 000. Pat heɓa a nastira suudu ma kesum. Ɓaawo ton on, mi waɗini debbo am classeur feere, law mi soodi no salon. Docteur Nana waɗinte non na? Sina Allah naali ma, itti ma barka an mama. Ko a yiɗi mi waɗina ma haa duniya? Classeur debbo am on mi vi ittu taasaaje ma pat. Min ko am heɓi suudu kesum, bako amin waɗa classeur ɗo neeɓan. An bo mi waɗina ma classeur kesum je ɓaawo. O itti kuuje maako pat, o resi taasaaje pat, ɓe tiggi, tiggi, tiggi. Classeur debbo am on mi hoosi pat, mi penti. Mi hoosi, mi yerɓini ma koromje je boro 300. Wallahi tallahi wa billahi lazi la ilaha illa huwa, debbo am fuu heɓay koromje may ɓaawo. To non mi waɗini ma, a arti debbo am fuu heɓugo koromje salon. No a yiɗi mi waɗina ma? Docteur Nana waɗi ma non na? Sina Allah naali ma mama. Ko mi waɗata be ma? Useni a meeɗi a umma ban, a hoosa kosam penndiiɗam ko ɓiraaɗam litre gootel a wadda, ko a ummi ban a jogi vaygoore a waddini men haa saare amin na? Ko min tefata haa ma haala deerɗiraaku? To juulde waɗi, mi ɗo sooda super wax be wax je simple. Nde juulde waɗi pat turmi ɗiɗo mi lenteta ma. Pat heɓa a ngonga a vurta nder yimɓe, heɓa a nana belɗum. Sey no a yiɗi mi wanna ma haa duniya? Hannde konneere am on laati yimɓe ma. Jooɗu be